Ko e pō Faiumu ne kua mole ne molea e 600 e tau tagata Niue mo e tau kapitiga ne tolo atu ke he Mount Smart Stadium, ke lata mo e siviaga he Miss Niue Aotearoa. Tokologa foki e tau matakainaga he motu ne fakatali mo e fanogonogo ke he Leo Taogo Niue, ha kua fakapuloa hako mai e fakaholoaga nei he afiafi Falaile. Ko e tau hokotaki he falu tagata gahua fakapuloa i Niu Silani ko Patrick Lino, Tomasi Kaue, mo Jane Lee Falani ne pehē, kua lahi e fulufuluola he tau fakaholoaga, ka ko e pihia ni e molea ua e tulā he mule e fakaholoaga ke kamata. Ka kua fiafia ke kitia e mafola mo e fulufuluola ha kua tokologa foki e tau matakainaga Niue kua hohoko atu ke he fakaholoaga nei. Ko e fakahikuaga ke he tau siviaga, kautū e tama afine fulufuluola ko Maria Mitimeti, tū ua a Amber Patutaue, tū tolu a Florence Tauelima, mo e tū fā a Zina Sisepi Ali. Ko e tama fifine talahaua mo e fulufuluola ko Maria Mitimeti, to fenoga mai ki Niue ke he fetoko ke he siviaga he motu, he mahina ha Aokuso he tau nei.